rūkaki Iola. Iọkwe, rainin eṃōj an make Ṃaaj 7 raan 2013. Eñin ilo background in, kōrā in rūkaki Iola. Ak bōktok juon kōjota eo eṃṃan ilo jọteen in rainin. Ñan aolepen kōrā ro ilo First Marshallese Assembly of God ilo Enid. Iuṃwin tōl eo an rūkaki eo jemed eḷap, Assistant Superintendent Emerald Keja, im kōrā in rūkaki Luana, im errein kōrā ro ilo background. Juon jọteen eo eṃṃan. Katak eo an rainin ej ba, kijenmej. Im ñan aolep kōrā ro renaaj aluje video in ilo jọteen in rainin ilo YouTube, koṃ jouj im kab keememej aolepen kōrā rein ioon Enid, Oklahoma. Elōñ kweilọk ko kōmeañ ej pojak in hosti ilo summer in, āinwōt Midwest in ej hosti juon iaan kweilọk ko me an kōrā reḷap ilo Amedka in. Im kōmij kajjitōk jar jān kajjojo kōrā ilo jọteen in rainin. Ro me am sister ilo Christ ilo jepelelok ko ilo aolepen peḷaakin laḷ in, ijoko me elōñ Assembly of God, JIE. Errā likatu ro ilo Enid in. Ṃwiin kōmeañ ej kōṃṃane kōjota in ameañ ie, ṃweo ṃōn Junior im Elina, restaurant eo aerro in ilo Enid, Oklahoma. Elōñ jajimi, elōñ būrae merā, elōñ blue runner, corn beef, Spam, bao būrae, chop steak, chicken ramen. Im ñan aolep ro me renaaj aluje video in, kobatok ilo Enid in. Jouj im bōjraktok ilowaan ijin im bōk juon pilej im bar jepḷaak. Eñin ej vice president Jita Tojañ. Vice president Mary Ann Tommy. President, president. Kōrā in rūkaki Jinta. Chairman an Welcome, Nelly Gorik. Chairman eo an keke, lio jeḷā tata teiḷa eñeo. Koṃ mail tok ami nuknuk bwe en. Kōrā in rūkaki Grace. Bar ta kwe, bar ta Kiniep. O, ña ij juon lōḷḷap in Arno. Ej kab tok 13 aō iiō. Lewaj iọkwe ñan aolepen kōrā in Assembly ro ilo Ṃajeḷ im peḷaakin Amedka. Eḷap eṃṃan lōḷḷap ijin im ilo eklejia in. Kaṃṃoolol eḷap jerbal kein an reṃṃan. Koba kōrā in rūkaki rein rej jino kōḷkōl in. President in im vice president in, opiij in an. Ej juon opiij eo eṃṃan, ej loloorjaki jerbal kein an Anij. Ekwe lewaj juon iọkwe jān ña, Kiniep, juon lōḷḷap eo ej 13 an iiō.